ले यार, उतावर कर दे यार, कदे रो कह रो तो के अबे कर दूं, अबे कर दूं यार। 2 घंटा वई गया यार, थने कैसा कई कर रो यार, मैं गाड़ी लेने जाणो यार, परगाम जाणो ने आपणे। देखो भाई साहब, आपणे काम कई है कि काम सही साट वे, उतावर रो नाम नी ले का, आपरे टनाटन काम करीन ना, टेम तो लागेगा। देखो, अबे अंजन रो काम करियो, टायर रो करियो, ब्रेक रो करियो, तो टाइम तो लागे यार, असी बात नी है। उतावर वे दूसरे का आप करई लो, कई बात नी, पर आपणे यहाँ हरीको काम कोई नी करेगा। अरे, वा बात नी है यार, मेरे को थोड़ी वही की जल्दी हो जाता हो यार, मने कहीं परगाम लिखन नु रे। अरे, खावा रो तो है कोनी, सही साट काम करीन देण पड़ेगा ने, काल ती थोड़ा अबार तो ये उतावर करी ने कई वई जागा थोड़ा बहुत तो फिर आइन काले फिर मारे को के सही नी करियो यार, सही नी करियो, ऐसा तो फिर। और अपना काम कई, व्यवस्थित करा, समय लगना कई बात नी, पर व्यवस्थित काम करा। आ देखो, पासे के पूरी गाड़ी चेसिस खुल रखियो, पर वो काम रोकी ना आपरो काम शुरू करियो। मैं तो वा यार, अड़ा कर दो यार। कई है कि काम धीरे ती वे, कई काम। आपणे न्यू नी के पास माता ऊपर करीन रवाना, फटाफट करीन रवाना कर दो। आपणे एक एक नट, एक एक चीज देखा है, क्या दिक्कत है, कई है। आदमी ने परेशानी नी वे, आपणे यहाँ गाड़ी आई तो व्यवस्थित काम करा है। हाँ यार, बात तो सही है, अड़ी बात है यार, आपणे यहाँ करावा यार, दूसरी जगह करावा ही कोनी मैं तो बके। आपणे यहाँ व्यवस्थित काम वे अड़ी बात है, एक दान करे तो वाह। हाँ, पे नगे है तो फिर वो आराम ती चाय वाय मंगाड़ो, चाय पाओ मना ने। हाँ, अबे रुकाई नी करी मना। अरे, चाय की बड़ी बात है यार, मंगाड़ ला अबा चाय, कतरी मंगाड़ा है? लो, दो मंगाड़ लो चाय और कई। ओ मैकेनिक साहब, यो मरीज हमारो आप रो, बके करो यार। झटका लई री, साल सालती झटका लई री यार। पेट्रोल भी घणो खाई री ने झटका लई री, देखो यार, कई वई रो अणी में। अरे साहब, आओ, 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 देख ला नी यार, थोड़ो हाथ रो काम निपटाई ने फिर देखा यार, थोड़ो टाइम लगेगा यार, घंटा 2 घंटा टाइम लगेगा यार। अरे भाई साहब भी करनी यार बके यार गाड़ी। अरे, परगाम जाणू है। थोड़ी देर रुकना पड़ेगा, घंटा 2 घंटा तो। अरे रुकी जाऊंगा यार, मु दूसरी जगह क्या कराऊं कोनी बके यार, रुकी जाऊंगा मैं तो आराम ती। हो, कई हाम तक कर दीजो, कई बात नी, यहाँ बैठो हूँ तो। यार, हाथ रो काम निपटाइन फिर देखा, आपरी गाड़ी नंबर ले लांगा ने। वालू चेसिस पड़ियो खुल्लो देखो, एक गाड़ी पासे पड़ी, एक वहाँ पड़ी, 2-3 गाड़ियाँ तो कर ला, आपरे कर दूंगा पेला। वे हाल मेलिन गया है, 2-4 दिन रुकी दूं मैं। ओ, यहाँ बैठो, हम अरे पल्ला बजाऊं पासे के। बजो यार, नो टेंशन, चाय आई री अबार, चाय पियो, आपणे तो मजा मारो अबार। ए नाना, ए नाना, देख, देख, मैं ब्रेक नी लागी रो, देख तो। भुइंग, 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 पीप, पीप। ओ काका, गाड़ी साइड में लो, टाइम लागेगा, एक गाड़ी और बनानी हाल मने। टाइम लागेगा थोड़ो। अरे मारे खाली ब्रेक नी लागी रो यार, और तो साली री गाड़ी, ब्रेक सही कर दे यार। ठोके ठोके जाऊंगा मु तारे माते, ब्रेक सही कर दे मारो यार। ओ काका, बुढ़ापा में घरे पे नी, कस्तर टापो को एक हाथ लकड़ी ने एक हाथ से स्कूटर चलाड़ रहा ने। अरे मेल दो यार, थोड़ी देर कर दांगा, देख लांगा, आपरे हाथ रो काम तो निपटाओ। अरे मारे जाणू यार, तू कर दे यार, थोड़ी देर लागे ने कर दे यार, कई है खाली एक नट तो घुमानी यार पाना ती। अरे, असो वे पाना नट घुमानी थी, ये पाना पड़्या यार, घुमा लो। ए मारा बेटा, मने आतो तो मैं थारकन थोड़ी आतो, मैं घुमा लेतो पाना ती। मने होत कोनी के यार, अड़ी बात तो थन कही रो ने। ले बेटा, कर दे यार, परेशान मत कर यार। थोड़ी देर वई जाएगा थारो काम यार, फटाफट कर दे, नगद पया दूंगा यार मैं तो। पया मत दीजो, थोड़ी देर रुकी जाओ यार, कम ती कम बैठ जाओ ना, सा आई री, सा पीन जाजो अबे। अब स्कूटर तो जोरदार राखी राख्यो यार, पुरानो स्कूटर, कतरा है काई मिले? ए नाना, यो पड़ गयो अपना ने 22,000 में पड़ गयो। हाँ, ना एवरेज भी घणो दे तो। यो 100 किलोमीटर साले यो 1 लीटर में, 100 किलोमीटर। 100 किलोमीटर साले तो मोई गाड़ी वेसी लियो, लियो स्कूटर है। मारा फायदो ज वेगा। काबा, गाड़ी तो, स्कूटर तो मैं देवाड़ियो ने, अरे मैं कह रहा 22,000 पड़ गयो, 12,000 में देवाड़ियो काने। अरे वेंडा, थने नगे थी? हाँ, मने नगे थी, अड़ान थोड़ी नगे थी। ए, कह दो यार, अगर मामलो वगाड़ दीदो। मामलो कई वगाड़ दो, सब ने नगे, क्या ते लीधो ने, कई करियो ने, गाड़ी देवाड़ियो ने, सब नगे, सब ये मले ही तो यहाँ आता रे गाड़िया ती। देख ले यार, देख ले, थोड़ी देर लागे ने, बके कर दे यार ब्रेक। अरे मैकेनिक साहब, देख लो यार, बाप माथो खाई जाएगा थाको। हाँ, देख लो यार, 2 मिनट लागे। अरे काका, अड़ी में तो ब्रेक रा गट्टा गया यार, ब्रेक शूज लगाना पड़ेगा यार नया। हाँ, तो मैं देखी लिया, नट कसीन देखी लिया, नी आ रा हीरो। ब्रेक शूज लगाना पड़ेगा, 150-200 रुपया खर्चो है अड़ी में। ए, का रे, 150-200 रुपया का खर्चो है? तार तो ढीलो है, थोड़ा नट ढीली है ने, कही रो 150 रुपया खर्चो है, 200 रुपया खर्चो है। ए, मत कर यार, ऐसा मत कर यार, लाग दे यार, कर दे तार, सही कर दे यार। अरे कोनी कोनी, ब्रेक रा गट्टा चली गया, कई करो। अरे यार, आपने विश्वास कोनी नी, तो ये कतरी दुकान है बके करवा री, जाइन एक बार तलाश कर लो, वताड़ दो, वणा ने वताड़ दो। वी कतरा में कई कर रहा, वणी हिसाब ती देख लांगा आपणे, है नी? नहीं वताड़ेगा, देखजो मैं 200 खर्चो वताड़ नी, तो ताके 250-300 रुपया तो कम नी लेगा, मु कही रो नी, भले आप चेक करियो। मु मेहनत तो लई रो कोनी, खाली सामान का पैसा लई रो, बाकी मेहनत नी लई रो। तो न्यू ही भैया यार, कई ला मेहनत आला दादा ती। वो काम कर, 150 रुपया दे दूंगा ने, लाग दे यार। मुं आऊँ अबार दाढ़ी कटिंग कराई ने, है ने, अदर लाग दीजे। काबा, चट कपड़ो तो वई रो ने, दाढ़ी कटिंग याद कराई रहा है, बाल तो है कोनी एक भी ने। ए, कोनी, थोड़ा बहुत है, काटे तो ये छोटा कराया हूँ तो, काटे थोड़ा बहुत, नाना नाना है वई रा। कड़ी उतावल करे यार काका तो। आई, आई, देखा कि यो है नट ढीली है, नके को नट के ढीली, ब्रेक शूज आखा सली गया, घसाई गया। अब मला तनो कह रो, लकाड़ लो, लकाड़ लो, तो वो टाइट कराई जाए ये नट ने, वाह। तो माखे कतक दिए रे, देखा, वई ग्यो घंटो खान तो ऊपर वई ग्यो। अरे बस वई ग्यो काम, एक काम करनो, बैटरी लाखू कई, बैटरी थोड़ी उतरी थकी यार, बैटरी खराब है ये, लाखणी है तो बोलो। अरे यार, सब काम कंप्लीट कराणू यार, मैं कही कि तो आपने सब कंप्लीट कराणू है। तो बैटरी आपणे यहाँ नहीं है, बैटरी लईने आवो बाजार में जाईने। वो बैटरी लाख दूं ने आपणो काम कंप्लीट हो गयो है। कसी लानी बैटरी? कसी के लाओ, कंपनी री लाजो के यार, व्यवस्थित एकदम लखड़ा हुआ, थोड़ा बहुत पैसा लागी जावे तो कई बात नहीं, व्यवस्थित लाजो देखी ने, असे उतार पुतार मत तो क्या जो। वो जाई रो मु, है ने, जाई लईने आऊं बैटरी, फटाफट लाखो। काम करो यार, या स्कूटर थोड़ी आगे खिसकाई दो यार, फटाफट वई जाऊंगा। के मेल दी यार, अब जाई रो मु बैटरी हेट ले। बस जाओ, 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 आपरो बस बैटरी लागने काम कंप्लीट है, गाड़ी ले जाओ भले, है ने? अरे यार, गाड़ी वई जाए तो मारी गाड़ी देख लो यार। हाँ यार, कौन टाइम वई गयो यार मने। अरे सबर कर लो यार, सबर ती काम कर लो, मैं भी बैठा है, आज रावर मैं भी बैठा। छोरे, मेरी गाड़ी कब ठीक करेगा तू? 3-4 दिन हो गए तेरे को, गाड़ी ठीक कर दूं, अभी ठीक करके देता हूँ। कब करेगा मेरी गाड़ी ठीक? अरे सा, थाकी गाड़ी खोली राखी, कर दूंगा यार। अंजन गयो तको आको, उन्हें टाइम लागेगा थोड़ो, 2-4 दिन और लागेगा हाल। हाँ, खत्म थोड़ी वेगा यार। अरे तू कर देना यार, 2-4 दिन, 2-4 दिन, महीना निकाल देगा यार। कर देना यार इसको सही, बहुत दिक्कत आ रही है यार मेरे को। अरे यार, तो रहने दो, दूसरी गाड़ी ले लो यार नई, बढ़िया रहेगा, मस्त, खूब पैसा है थाकन तो। अरे क्या नई गाड़ी का लेवा रही क्या यार, तू भी क्या बात कर रिया है यार। बोलो, समोसा ने आलू वड़ा मंगा लो यार, भूख लागी री। हट, बदमाश। मेरी गाड़ी ठीक नहीं कर रहा ना, समोसा आलू वड़े खिलाओ। कल आऊंगा मैं 1-2 दिन में फिर। का रे नाना, मारी विक्की बके करी की नी करी? हाँ, 3-4 दिन वई गया कहता कहता, कर दूंगा, कर दूंगा, कर दूंगा। बके कभी करेगा मारी विक्की? तो बस कल वई जाएगा आपकी गाड़ी कंप्लीट। अरे सामान मंगाड़ियो मैं, सामान यहाँ अपने यहाँ मलियो कोनी, तो बाहर ती मंगाड़ियो। तो कल कंप्लीट हो जाए, भले 10 बजे आइन ले जाजो, है ने? कल कंप्लीट मल जाएगा विक्की आपरी। अरे काले आऊंगा मु, हाँ। काले नी मली तो फिर देखिए, दुकान में अगला काढ़ा ले जाऊंगा। अरे हो, हो, कल मल जाएगा यार।